Taʻeʻaonga e fono, pea ʻikai totonu ke toe tauhi ia ʻe he Kalisitiane. Ko e fono pē ko e fekau ʻe hongofulu, kuo taʻeʻaonga, pea ʻikai totonu ia ke toe tauhi ʻe he Kalisitiane. Fehuʻi. Pea meʻa pau pē ko ʻene hoko he lotu faka-Kalisitiane, ʻa e fakakaukau ko eni hono malanga, kuo taʻeʻaonga e fekau ʻe hongofulu ʻa e fono ia. Tau moʻui pē he kelesi, te tau sio ki ai he efiafi ni. Pea mei he folofola, polokalama ʻuluaki ki hono nima ē. Tatau e polokalama ke maʻu ʻi mui, ʻa mui ka hau fiu. Maʻu kotoa ia. Kae ʻomi e tali ʻe he efiafi ni, ʻe he polokalama ko e fakatokanga fakaʻosi. Pea mahalo ko e fakatokanga ia kiate koe. Taʻu ʻe 21 eni, ʻo e hoko ko ia e fakatamaki ko ia ki he Twin Tower naʻe hoko ko ia ʻi ʻAmelika, New York. Taʻu ʻe 21 ʻi Sepitema ko eni ʻo e taʻu ni. Ko e taimi naʻe hoko ai e faingataʻa ko eni naʻe ʻeke ai ki he ʻofefine ʻo Billy Graham, ko Annie Graham, ʻi he TV. Fēfē ʻa e meʻa naʻe hoko? Pea ko ʻene fehuʻi eni. Anga fēfē, ko e fehuʻi naʻe ʻange kiate ia, anga fēfē fakaʻatā ʻe he ʻOtua ha meʻa pehē ke hoko? Pea ko ʻene tali ʻa e fefine ko eni: ʻOku ou pehē ʻoku mātuʻaki loto mamahi e ʻOtua he meʻa kuo hoko. Hangē pē ko kitautolu. Ka ʻi he taʻu lahi ne tau talaange ki he ʻOtua ke mavahe mei hotau ngaahi ʻapiako, mavahe mei hotau puleʻanga, mavahe mei heʻetau moʻui. Moʻoni kapau te tau tuku ha taimi ke tau mātuʻaki fakakaukau fakalelei ki ai, ʻe lava leva ke tau fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki pea mo e tohi Palōveape. ʻOku tau utu, ʻa ia naʻa tau tō. Fāmili ʻoku fanau, naʻa tau utu pē meʻa ko ia ʻoku tau tō. He ʻoku tau afe pē au ki he angahala, pea ʻoku ou afe pē au kiate au, pea ʻoku ou afe pē au ki he māmani. ʻUhinga ko ʻetau liʻaki e ʻOtua, ko ʻetau liʻaki ʻene fono, ko ʻetau liʻaki pē ʻene fono, ko ʻetau liʻaki e folofola kotoa. He ko e uho ē, naʻe pehē ʻe Sīsū, ko e uho e folofola, mei he Sēnesi ki he Fakahā, ko hono ʻulungaanga, ko ʻene fekau ʻe hongofulu. Pea kapau ʻoku ʻikai ha fono, ʻikai ha ʻOtua. He ko hono ʻulungaanga taha pē, ko e ʻofa. Ko ʻetau liʻaki leva ʻene folofola. He ʻikai ke maʻu ha melino ia mo ha fiemālie. Kae ʻoua leva pē kuo ʻomi ʻe he pilinisi ko ia ʻo e melino. Ko e meʻa naʻe hoko ki ʻIsileli. Ua Meʻa Hokohoko vahe 15 veesi 3 ki he 6. Naʻe ʻi ai e taimi naʻe masiva ʻOtua moʻoni ʻa ʻIsileli. Masiva he akonaki, masiva fono. Pea ʻikai ha fiemālie. Ko e ʻikai ke ʻi ai ha fono, he ʻikai maʻu e melino ia. Pea ko e meʻa naʻe hoko, naʻa nau fekuki e fonua mo e ngaahi mamahi lahi. Pea naʻe fakaʻauha e puleʻanga kotoa pē, ko hono uho e melino ʻo ha puleʻanga ko ʻene lao. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lao ha puleʻanga, ʻoku tatau pē ia pea mo e puleʻanga ʻe taha ʻi māmani ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano lao. Pea meʻa fakaloloma ia ko e puleʻanga pē fakamanumanu, hūfanga he fakatapu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano lao. The survival of the fittest. Ko ia pē ʻoku mālohi pea moʻui. Pehē ʻe he tohi ko ia ʻa Hōsea 8 veesi 7: He kuo nau tūtuuʻi ʻa e matangi pea te nau utu ʻa e hā? ʻA e ʻahiohio. Naʻa ko e meʻa ʻoku tau utu, ko e meʻa ia naʻa tau hanga ko ia ʻo tō. ʻOku tau tūtuuʻi e konā, ko e meʻa ia ʻoku utu he konā. ʻOku huhu ia hangē ko e uʻu ʻa e ngata konā. Tau tūtuuʻi e kava mālohi, pea ko e meʻa ia ʻoku tau utu. ʻOku tau tūtuuʻi e manumanu, pea ʻoku tau utu leva e kaihaʻa. ʻOku tau tūtuuʻi ʻa e kaihaʻa pea ʻoku tau utu leva e faitoʻo konā. ʻA ia naʻa ko ʻetau tūtuuʻi, naʻa ko e meʻa ʻoku tau utu he ʻaho ni, ko e meʻa ia naʻa tau hanga ʻo tō. Pea ko e tafoki hake e tangata ʻo tukuakiʻi ngalingali, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. ʻOku hoko ai e faingataʻa ko eni. Kalētia vahe 6 veesi 7 ki he 9. ʻOua naʻa kākaaʻi. ʻOku ʻikai faʻa kākaaʻi e ʻOtua. Ke hili ange ʻetau tafoki pea meiate ia, ʻo fai hotau loto mo ʻetau fakakaukau, pea taimi ʻoku tau tō ai ki he faingataʻa, pea tau haʻu ʻo tukuakiʻi e ʻOtua. ʻOku ʻikai faʻa kākaaʻi e ʻOtua. He ko ia ʻoku tūtuuʻi ʻe he tangata, ko ia pē te ne utu foki. Ko ia pē ʻoku ne utu. He ko ia ʻoku tūtuuʻi ʻi hono kakano, te ne utu ʻi he kakano ʻa e ʻauha. Ka ko ia ʻoku tūtuuʻi ki he Laumālie, te ne utu ʻe ia ʻi he Laumālie moʻui taʻengata. Tā ko e meʻa ko ena ʻoku ou fekuki au, ko e meʻa ʻeke pē au kiate au. Naʻa ku utu ʻe au e mahamahaki he taimi ni, ko e ʻuhinga pē ko e meʻatokoni ko ia ʻoku ou hanga ʻo maʻu. Pea ke ʻoua naʻa tau fiu he failelei, te tau utu ʻi hono faʻahitaʻu totonu. ʻO kapau ʻe ʻikai te tau vaivai, pea kuo pau pē ke ʻi ai e lao fakamōlale fakaʻulungaanga ke ne hanga pule, pea ke ne hanga pule ʻi hotau māmani, pea mo koe foki pea mo au. He ko e taimi ko ē ʻoku tau tō ai ki he kovi pea tau tafoki ʻa kitautolu, ʻo tukuakiʻi ʻa hai mo hai? Tukuakiʻi pea mo e ʻOtua. Kae hili ange ko ia, naʻa ko e meʻa pē naʻa ku hanga ʻo tō, ko e tenga ia naʻa ku hanga ʻo tō. ʻAposetolo ko Paula kia Tīmote, ko Tīmote vahe 4 veesi 3 pea mo e 4. Koeʻuhi ʻe hoko ʻa e kuonga, ʻe ʻikai te nau faʻa kātaki ʻa e akonaki totonu, ka ʻe ʻiate kinautolu ʻa e telinga veli, te nau fakatokolahi maʻanautolu ʻa e kau akonaki tatau mo ʻenau holi. ʻA ia ko e hā pē akonaki ko ē ʻoku ou fiemaʻu, ke tatau mo ʻeku fakakaukau, tatau mo e meʻa ʻoku ou tui ki ai. Pea ko e meʻa ē te u muimui ai. Kapau leva ko ia, he ʻuhinga haʻaku tau kakano, pea kuo u afe pē au kiate au, te u afe pē au ki he angahala. ʻUhinga ko e natula angahala. Pea ko e meʻa leva hoko, te tau fakatafoki honau telinga mei he moʻoni, singular. Pea tuli taupau ki he meʻa loi. Ko e ʻuhinga ko e natula ia ʻo e tangata. Teutalonome 28 veesi 15. Kae hoko ʻo pehē, ʻo kapau ʻe ʻikai te ke fanongo ki he leʻo ʻo Sihova ko ho ʻOtua, ke tokanga, ʻo fai ki heʻene ngaahi fekau kotoa pē, mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē, ʻa ia ʻoku ou fekau kiate koe he ʻaho ni, ʻe hoko ai e ngaahi malaʻia ni kiate koe. Pea ko e lau ia ʻa, kapau te mou tokanga, ʻo fai ki he ngaahi fekau mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova ko ho ʻOtua. ʻA ia ko ena naʻe fekau kiate kinautolu, ʻe hoko ai e ngaahi malaʻia ni ʻo fetaʻomi kiate koe. Pea meʻa pango ai ko e kau Kalisitiane tokolahi, ʻoku haʻisia ia ʻe he talatupuʻa. Pehē ʻe Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku mou hanga ai ʻo maumauʻi e fekau ʻa e ʻOtua ʻi hoʻomou ngaahi talatupuʻa? Ko e talatupuʻa ko e ngaahi meʻa pē naʻa tau tupu hake ʻo pehē, pehē ai pē. Toʻo ai pē ʻo pehē ai pē. Ko ia naʻe lelei kiate kinautolu, lelei ai pē foki kiate au he ʻaho ni. Pea kuo ʻosi tutuki ia ki he kolosi. ʻAisea 57 veesi 20 pea mo e 21. Ka ʻoku tatau ʻa e angakovi mo e tahi hou, ʻoku ʻikai faʻa tokalelei ia, ʻoku laku hake ʻe hono ngaahi peau ʻa e pelepela mo e ʻuli. ʻOku pehē ʻe hoku ʻOtua, ʻoku ʻikai ha fiemālie ʻi he angahala. Ko e hā ko e angahala? Ko e angahala, lau ʻe Sione 3 veesi 4, ko e maumauʻi ʻo e fono. Pea ko e meʻa ʻe hoko ai ʻa e angahala, ʻoku hangē pē ia ko ʻene meʻa pē ʻoku fai ko ʻene taʻaki hake ʻa e ʻuli kotoa pē mo e kinohaʻa. He ʻoku ʻikai ha fiemālie ia ʻe maʻu ʻe he angahala. ʻAlu pē koe he pongipongi kuo ʻosi angahala, ʻosi ʻalu koe ki he ʻapi ko ē. ʻAlu pē koe pea mo ia. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha melino, kapau he ʻikai ke kau ai e Pilinisi ʻo e Melino. Pea kapau te tau fai pē tautolu ki he meʻa ko ē ʻoku ou fakapapau ʻoku pehē ʻoku sai, mo e holi ʻa hoku loto, ʻa ia ko ʻene lao mo e tuʻutuʻuni ko ē ʻa e māmani. Pehē ʻe he poto, ko ia ʻoku falala ki hono loto ʻoʻona, ko e vale ia. Tamasiʻi, fefine, ʻofa mai, muimui pē koe he anga hoʻo fakakaukau mo e anga ho loto. Pehē ʻe he poto, Palōvepi 28 veesi 26. Ko ia ko ē ʻoku ne tuli taupau ki hono loto, ko e vale ia. Pea ko ʻene lao ʻo e humanism, ʻoku puleʻi ʻaki hotau māmani. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha absolute laws, ko ha fono ia ke ne hanga tuʻutuʻuni pe te ne hanga tauhi e melino, pe ke ne hanga puleʻi e fakaʻulungaanga. He kapau te tau tuli mui heʻetau misi, mo e anga ʻetau fakakaukau, ko e meʻa te tau hē, he te u ʻofa pē kiate au, ko e meʻa ʻoku tau langa ʻi he lahi taha ni e corruption ni. Ko e hā? Ko e ʻuhinga ko e hala ko ha meʻa ke ʻai ʻo puleʻi ʻaki e fai tuʻutuʻuni. Pea ko eni ko e lao ena e faʻahinga society ʻoku tau moʻui ai he ʻaho ni. Fai pē koe e meʻa ʻoku ke pehē ʻoku lelei kiate koe. Ko e hā pē hoʻo fakakaukau ki ai? Te ne hanga ʻo kākaaʻi e tokolahi. He ko hono ʻuhinga eni, ko e loto, ko e meʻa kākā. Selemaia 17 veesi 9. ʻOku kākā lahi taha pē ʻa e hā? Ko e meʻa ni te tau muimui ki he anga ʻa e moʻui holi hotau loto. He ʻoku kākā lahi taha pē ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē, pea ʻoku fungani sai. Ko ia? Fungani kovi. Ko hai te ne faʻa ʻilo ia? Kapau te tau tuli taupau pē ki he anga ʻetau fakakaukau. Ko e Fakatanga 14 veesi 12. ʻOku ʻi ai e hala ʻoku matamata totonu ki he tangata, ka ko hono ngataʻanga ko e hā? Ko e ngaahi hala ia ʻo e mate. Kapau te u tuli mui heʻeku misi, tuli mui he anga ʻeku fakakaukau mo hoku loto, te u sio pē ki he meʻa ʻoku sai ki he anga ʻeku vakai. Ke te ʻalu ai, matamatalelei, ka ko hono ngataʻanga ʻona ko e hā? Mate. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē ki ʻIsileli, taimi ko ē ʻo e kau fakamaau. Taimi ko ē naʻe pule e kau fakamaau, Fakamaau 21, veesi fakaʻosi ʻi he tohi Fakamaau. ʻI he ʻaho ko ia naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻi ʻIsileli, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tuʻi. Ka naʻe fai pē ʻe he tangata kotoa pē ʻa ia naʻe lelei ʻi hono mata ʻoʻona. Ko e meʻa ʻoku sai kiate au, heʻikai sai ia ki ho kaungāʻapi, heʻikai sai ia ki he tokotaha ko ē. Ko e lao ʻo e humanist naʻe hoko ʻi ʻIsileli. Meʻa pē ko ē ʻoku pehē au ke fai, fai pē ia. Ko e ʻuhinga ʻoku pikopiko ai ʻa e vaitafe ʻAmasoni, he ko e ʻuhinga ʻoku ʻalu pē mai tafe he meʻa ʻoku fiemālie ai. ʻOku ʻikai ke toe ʻalu ia ʻuhinga ke toe lahi ʻa e pressure. Meʻa ʻoku siʻisiʻi ai, pea ʻalu pē ai ʻo pikopiko pē. Pea ʻoku pehē tofu pē ʻa e fakakaukau ʻa e tangata. Ko e ʻuhinga ʻoku tau kei pikopiko ai, he ʻoku ou ʻalu pē au ia fakatatau mo e anga ko ē ʻeku fiemaʻu. Meʻa ko ē te u fiemālie ai, te u tulimui pē au ai. Kae ʻoua leva pē kuo hoko mai e Pilinisi ʻo e Melino. ʻIsaia vahe 9 veesi 6 mo e 7. Ko e hā? Ko e ʻEiki ia ʻo e Melino. ʻI he tupu ʻene pule mo e melino, ʻoku ʻi ai hano ngataʻanga. Ko e puleʻanga kotoa pē ʻoku ʻi ai hano tuʻi, ʻoku ʻi ai e lao ʻo e puleʻanga pē. Pea ko e uho ia ʻa e fakamaau ke tauhi e melino ʻo e puleʻanga pē. Ke fakatonutonu ia, pea fakatuʻumaʻu ia ʻi he fakamaau. Pea mo e angatonu mei he ʻaho ni ʻo taʻengata. Ka ʻikai kau ai e Pilinisi ʻo e Melino, ko ia! ʻOku haʻu mei ai e melino. Ko hono ʻulungaanga ia. Ka ʻoku mou ʻilo ko ena ʻe tala pē he Tohi Tapu ia. Taniela vahe 7 veesi 25. ʻE ʻi ai e mafai pea mo e mālohi ia. Te ne hanga ʻe ia ʻo liliu ʻa e hā? ʻA e kuonga pea mo e fono. ʻA e taimi pea mo e fono. Fekau pē taha ʻoku felāveʻi pea mo e taimi. Fekau hono fiha? Fekau hono fā. Ko ia pē ʻa e fekau ʻoku felāveʻi pea mo e taimi. Te ne hanga ʻo hā? ʻO liliu ʻa e kuonga pea mo e fono. Meʻapango pē naʻe hoko ia. Tau sio pē ʻa e efiafi Taniela vahe 2. ʻOua naʻa ke tō, ko e efiafi Sunday te u talanoa ai ki he efiafi Sunday ia. Ki he mafai mo e mālohi, talamai ko eni ʻe he folofola. Te ne hanga ia ʻo liliu. Ka ko e meʻapango ko e liliu pē naʻe ʻikai ke fai mei tuʻa, naʻe fai pē ʻi loto. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku hoko ai he ʻaho ni. Pea ʻilo pē ko e liliu ko ē, ko e feinga ko ē ʻa e tēvolo, ʻa Sētane, pea ko e taha ia he ongo selupini ko ē, naʻe fakamalumalu he nofoʻa ʻaloʻofa. Pea ko e puha ko ē ʻa e fuakava, ko e fono ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e job description ko ē ʻa Lucifer, ko hono pukepuke pea mo hono tauhi fakapapauʻi ʻoku tauhi e fekau ʻa e ʻOtua. Puha fuakava. Pea ko e ʻuhinga naʻa ne fakaʻamu ia ke ne liliu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Heʻikai te ne lava ʻo liliu kae ʻoua leva kuo ne toki hanga ʻo liliu e lao. ʻOua naʻa ke maʻu ʻOtua kehe. Ko e ʻuhinga ia naʻe tala, te u ʻalu hake ke tatau pea mo ia. Te u ʻalu hake pea ne tala mai e foʻi loi ko ia, ke ʻi muʻa tama. Ko e ʻaho te mou tali ai te mou tatau mo e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ko e meʻapango ia ʻoku lahi hono malangaʻi au. Ko e taha ʻa e fono naʻe tutuki ia ki he kolosi. Ka ko e uho ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko hono ʻulungaanga ko ʻene fekau ʻe hongofulu, ko ʻofa. Ka ʻoku talamai ʻe Paula ia 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 3 mo e 4. ʻI he teʻeki ke hoko mai ha Hāʻele ʻAnga Ua. Kimuʻa he Hāʻele ʻAnga Ua, ʻe ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻoku laku hoko. Ko e liliu kovi, great apostasy. Holomui, fakaholomui, hoko ia he lolotonga e ʻaho. Pea meʻa ʻe ua hono ua, ʻe fakahā ʻa e hā? ʻA e tangata ko e foha ʻo e malaʻia, son of perdition. ʻA ia ʻoku angatuʻu pea fakahikihiki ia ke māʻolunga ʻi he meʻa kotoa pē, ʻoku ui ko e hā? ʻOku ui ia ko e ʻotua, pea ʻoku fai ki ai ʻa e lotu. Pea ʻoku nofo ia hangē ko e ʻOtua ʻi he fale ʻo e ʻOtua, ʻo fakahā ia ko e ʻOtua. Ko e lau ē ʻa e folofola. Hoko ia he ʻaho ni. Meʻa tafiangata ko e Kalisitiane. ʻAlu hake pē ha taha, fakamatala mālie pē, afe kātoa ai pē. ʻOku hoko e fakaholomui. Pea ʻoku talamai leva ʻe tatala ange, ʻe toʻo e kofukofu, kae fakahā mai e tangata ʻo e malaʻia. Taha pē tokotaha ʻi he folofola ʻoku talanoa ki ai, Siutasi. Siutasi naʻe ʻikai ke haʻu ia pea mei tuʻa. Ko ha taha fakapolitikale. Ko e tuʻu pē ʻi loto he kau ako ko ē ʻa Sīsū. Pea ko e meʻa tatau eni ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. Kuo toʻo ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. Ko e fakatokanga eni ʻa Sīsū. Mātiu 7:21, 22, 23. ʻE ʻikai hū ki he puleʻanga ʻo e langi, ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku pehē mai kiate au, ʻEiki, ʻEiki. Ko hai ʻoku pehē ʻEiki, ʻEiki? Ko e kau lotu. Ka ko ia ʻoku ne fai e finangalo ʻo ʻeku Tamai ʻi he langi. Ko ia pē ʻoku ne fai e finangalo ʻo ʻeku Tamai ʻi he langi. Ko e hā leva e finangalo ʻo ʻeku Tamai? Ko e ʻaho ko eni, talaange mai ʻe Sīsū, ʻikai te u ʻilo au kimoutolu, neongo naʻa mou malanga ʻi hoku huafa. Naʻe ʻikai ʻaupito te u ʻilo au kimoutolu. ʻAlu ʻiate au ʻa kimoutolu fai kovi, lau mai Paaki Foʻou. ʻAlu ʻiate au ʻa kimoutolu ʻoku maumau lao, lawlessness. Ka ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua? ʻIkai ke u tali, tuku ke tali he folofola. Saame 40 veesi 8. ʻE hoku ʻOtua, ʻoku ou fiefia ke fai ho finangalo, repetition ko ē he maau ko ē ʻa e kau Hepelū. ʻOku ou fiefia ke fai ho finangalo, toe repeat pē foʻi meʻa tatau ke fakamamafaʻi. ʻIo, ʻoku ʻi fē hoʻo fono? ʻOku ʻi hoku loto. Talamai leva ʻe Hepelū, tohi e fono ʻi homou loto. Tā ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke tau moʻui ʻaki e hā? Ko ʻofa. Ko ʻofa. ʻOku ou fiefia ke fai ho finangalo, fiefia. Ko ʻene fono ke fakamamahi, tau sio ki he poini. ʻOku ʻikai ke fakamamahi ia. Ko e meʻa fakafiefia ia. ʻOku ʻi hoku loto ʻa hoʻo fono. Pea ko e ʻuhinga ia e fakatokanga ko ia ʻa e ʻāngelo ko ia hono tolu. ʻA ia ko e tohi ko ia Fakahā vahe 14. Ke malangaʻaki e ongoongolelei, ke malanga kiate kinautolu kotoa ʻi māmani, kinautolu kotoa pē. Pea ko e veesi leva hono fitu, manavahē ki he ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke toe pehē atu ʻe he tangata pe ko hai e ʻOtua. Ke manavahē, ʻoku ʻikai ko ʻetau ilifia, ko ʻetau lotu ki he ʻOtua, ʻi he ilifia. ʻOku anga fēfē ʻetau lotu ki he ʻOtua? ʻIkai ʻi he ilifia. Ka te tau ʻilo ko e ʻOtua ia ko e fakatupu, ko au ko ʻene fakatupu au. He kuo hokosia e feituʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau. Pea lotu kiate ia naʻa ne fakatupu e langi pea mo e fonua. Pehē tangata poto, ka malanga mai tau ki tatou. Ke tau fanongo, ko eni e ngafa ko ē tangata. Ke tau fanongo ki he fakaʻosi e ngaahi meʻa ni kotoa pē. Ke manavahē, ko e lea manavahē ʻoku toutou tohi ia he folofola. ʻOku ʻikai ko e ilifia. Ko e ʻofa haohaoa ʻoku ne toʻo ʻe ia e ilifia. Ke manavahē ki he ʻOtua pea ke fai ki heʻene hā? Ngaahi fekau. He ʻoku kātoa ʻi he meʻa ni, ko e ngāue totonu ia ʻa e hā? Ngāue totonu ia ʻa e tangata, full stop. ʻIkai ke te ʻilo ke te toe hanga ʻo liliu fēfē. Manavahē ki he ʻOtua, pea fai ʻene ngaahi fekau kotoa pē. He ko e ngafa totonu ia ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Ke ʻi ai e melino ʻi he vā ko ia ʻo e ʻOtua pea mo ʻene kakai. ʻAisea 48 veesi 18. ʻAmusia ange ʻe au, kuo ke tokanga ki heʻeku ngaahi fekau, ka ne pehē kuo hangē ko e vaitafe hoʻo fiemālie. Tokotaha tauʻatāina, tokotaha koukou ʻoku ne fai eni. Tokotaha nonga, tokotaha fiemālie. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ke haʻu holo ai, ko e ʻuhinga naʻa ke ala pē ka haʻu ka polisi, he naʻe ʻi ai hoʻo kovi ʻaʻau naʻe fai. Naʻa ke maumauʻi ʻe koe meʻa. Pea tatau hoʻo māʻoniʻoni mo e ngaahi hā? Pea mo e ngaahi peau. Pea mo e ngaahi peau. ʻO lea ka tolu sula mo ua. ʻE hoku foha, ʻoua naʻa fakangaloʻi ʻa ʻeku hā? ʻA ʻeku fono ka ke tauhi ʻe ho loto ʻa ʻeku ngaahi fekau. He koeʻuhi ʻe fakalahi kiate koe ʻa e ngaahi ʻaho lōloa mo e moʻui fuoloa pea mo e hā? Melino. Ko e melino, haʻu pē ia mei he pilinisi ʻo e melino. Ko e puleʻanga fēfē kapau ʻoku ʻikai hano lao? Puleʻanga pē taha ʻoku ʻikai hano lao. Fakatātā, te u taha ʻilo veesi te ono nima. ʻOku maʻu ʻa e fiemālie lahi ʻe kinautolu ʻoku hā? ʻOku ʻofa ki hoʻo fono, pea ʻikai tūkia ʻa kinautolu ʻi ha hā? ʻIkai tūkia ʻa kinautolu ʻi ha meʻa. ʻOfa ʻoku talangofua. Ko ʻetau talangofua ki heʻetau tamai mo ʻetau faʻē, ʻoku ʻikai ko ʻetau ilifia. Hanga ʻe māmani ʻo fakafuofua ki he lao ʻe 35 miliona. Ka ʻoku ke ʻilo koā, ke puleʻi ʻaki e ʻulungaanga ʻa e tangata, lao pē 10 ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Kapau ʻe tauhi ʻe māmani kātoa, nonga, melino. Ka ko e ʻuhinga ko e feinga ʻa e tangata, kuo ʻosi ʻe ia. Ko e ʻuhinga he ʻikai ke kei lao ʻaki hono faʻu ʻe māmani. Ka tau tauhi pē tautolu 10. ʻOsi. Tangata ʻi he veesi 7. Ko e fono ʻa Sihova ʻoku hā, haohaoa ʻoku ne liliu ʻa e laumālie. Loma vahe 7 veesi 12. Fakatokangaʻi ko Loma ʻeni ʻoku lahi hono kouti. Kuo ʻosi konga ko ē kimuʻa ia. Ka ke te fiemaʻu ia. Ko Loma tatau pē. Pea ko ʻeni ʻoku māʻoniʻoni ʻa e fono, pea māʻoniʻoni mo angatonu, mo lelei ʻa e hā, ʻa e fekau. Te ke lau ʻa e veesi 7 ʻoku ʻikai ʻaupito. ʻUhinga pē foki ʻoku ou fiemaʻu ke fakatonua ʻa e meʻa ko ē ʻoku ou tui ki ai. Te u toʻo mai pē ha foʻi tekiseta. Manatuʻi ko e foʻi veesi ko e folofola pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua. Ka ko e veesi ko ia ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku pehē ʻe vale ʻi hono loto, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua. Sēmisi vahe 2 veesi 12. Ke pehē pē hoʻomou lea, pea pehē hoʻomou ngāue, ʻo tau na to e fakamaau. Kae fakamaau ʻaki kitautolu ē. ʻAki ʻa e fono ʻo e tauʻatāina. Loma vahe 7 veesi 14. He ʻoku tau ʻilo ʻoku fakalaumālie ʻa e hā, ʻa e fono, ka ʻoku fakakakano. Tā ko e fono ʻoku sai pē ʻi he fakalaumālie. Ko e hā e meʻa fakalaumālie, ko e meʻa taʻengata. Ka ko e kovi ia ko hai? Ko au ia he kuo fakakakano au ia. Pea ko eni leva. Tau manako maʻu pē tautolu ke tau hanga ʻo koukou e lau ʻa e fekau ko ē 10. Kamata pē tautolu he veesi ko ē hono tolu. ʻOua naʻa ke maʻu ha ʻotua kehe ʻi ho vao. Ka naʻe kamata ia pē mei he veesi ko ē hono ua. Talaange ʻe he ʻOtua, ko au Sihova ko homou ʻOtua, kuo u ʻomi koe mei he fonua ko ʻIsipite, mei he fale ʻo e pōpula. ʻUluaki, muʻomuʻa kelesi ʻa e ʻOtua ʻaloʻofa. Pehē ni, ko e fakamotuʻa ko e fono. Ko e ʻulungaanga ʻa e ʻOtua ko e ʻofa. As long as there is a God, ʻoku ʻi ai pē ʻa e hā, hono ʻulungaanga ko e ʻofa. Pea kapau leva heʻikai ke toe ʻi ai ha ʻOtua, ko ʻene toki mate, mate pē koe, mate mo e foʻi ʻulungaanga ko ia. Naʻa ku ʻuluaki hanga ʻo fakamoʻui kimoutolu. ʻOua naʻa mou maʻu ha ʻOtua kehe. Ko eni ʻoku ou hanga ʻo fakamahino mai ke tau lotu ke fai toko taha pē ia kiate ia. Number one, ke ʻuluaki pē ia heʻetau meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke fika ua ia. Pea ke fanga kiʻi ʻOtua ni ʻi ʻapi. Fika ua ia hono ua. ʻOua naʻa ke hā, ngaohi kiate koe ha hā, ha fakatātā pe ha meʻa fakatatau ʻe taha ʻi ha meʻa ʻi he langi. ʻOua, pea ʻoua naʻa ke punou ki ai. Kapau te tau ʻofa moʻoni ki he ʻOtua, ko ʻetau lotu ʻe ʻiate ia pē ia, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha kehe. Fika hono tolu, ʻoua naʻa ke takuanoa ʻa e huafa ʻo Sihova ko ho ʻOtua. Kapau ko e Kalisitiane koe, ʻoku ke ʻalu holo koe mei he kiʻi temipale, ko e fakafofonga koe ʻo e ʻOtua. Fā, manatu. Fekau pē ʻe taha, ngalo e faʻahinga tangata. Manatu. He naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ʻoku tau loto ngalongalo kitautolu ia. Manatu. ʻI he efiafi ʻapongipongi te u talanoa ai ki he Sāpate ʻo e ʻOtua. ʻUhinga he ko e fekau hono fā ʻoku ʻi heʻene fono. Pea ko e angahala ko e maumauʻi ʻa e fono, pea te u talanoa ki ai ʻi he efiafi ʻapongipongi. Manatu ki he ʻaho Sāpate ke tauhi ke māʻoniʻoni, ko e ʻaho ʻe ono ke ke ngāue ʻo fai hoʻo ngāue kotoa pē, ka ko hono fitu ʻo e ʻaho ko e hā? Sāpate. Toki foaki ia ʻi he ʻEkisoto 20. Naʻe kimuʻa, kimuʻa. Hā e meʻa naʻe ʻilo ai ʻe Keini ʻoku ne angahala, tāmate? He naʻe hā? Naʻe ʻi ai e lao. Hā e meʻa naʻe kapusi ʻe he ʻOtua ʻa Lusefā pea mei langi? He ko e ʻuhinga ko e ʻOtua ko hono ʻulungaanga ia ʻene fekau. Pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu e angahala ia ʻi hono ʻao, ʻi hono taloni. Ko e leva ʻoku hanga malu ki he taimi. Ko e taimi ʻa e tangata pea mo e ʻOtua. Pea kamata leva he nima ki he 10, sio, ʻuluaki he fā, vahaʻa ʻoku pea mo e ʻOtua. Nima leva ki he 10, ko hoʻo ʻofa ia ki ho kaungāʻapi. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo e faʻē. Kamata pē ʻi ʻapi, ho kaungāʻapi. Ko e tamai mo e faʻē. Hoko atu ai, ʻoua naʻa ke fakapō. Ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e moʻui, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe pule ki ai. ʻOua naʻa ke tono fefine. Kapau naʻe tauhi ʻe māmani, he ʻikai toe ʻi ai ha fāmili ʻe mamahi. He ʻikai toe ʻi ai ha fāmili maumau ia. He ʻikai toe ʻi ai ha mahaki fakalilifu ia ʻe hoko mai he ʻaho ni. Kae ʻoua pē kuo toki hanga ʻe he mate ʻo fakamavae. Pea ko e ʻuhinga ʻoku lahi ai e ngaahi fokoutua he ʻaho ni, ko e ʻuhinga kapau naʻe tauhi ʻe māmani ia. ʻOua naʻa ke kaihaʻa. Hā e meʻa ʻoku loka homou ʻapi pea mou haʻu ki heni? Hā e meʻa ʻoku tau loka fale lotu? He ʻikai ke toe ʻi ai ha hā ia? Ha kaihaʻa ia, ʻikai toe ʻi ai ha ʻā, ʻikai toe ʻi ai ha lokaloka ʻa e pea ko ia pea mo ʻapi. Pea ʻe tuku pē hoʻo paʻanga he ʻikai te ke ʻalu ʻo ʻave ki he pangikē. He ʻikai toe ʻi ai ha taha ia ʻe kaihaʻa. ʻOua naʻa ke tukuakiʻi ho kaungāʻapi. ʻOua ʻe loi. Ko e loi ko e meʻa ʻa Sētane. ʻOua naʻa ke manumanu. He ko e ʻuhinga pē ke tau fiemālie ai. Sai, kapau leva kuo tutuki e fono kuo ʻosi, ʻe sai pē ke u loi ʻaki kimoutolu he pō ni. ʻE sai pē ke u hanga ʻo tāmateʻi ha taha. ʻIkai. ʻIkai ko ia. Pea ko e naʻe folofola ʻaki ʻe he ʻOtua. Pea ko eni pē taha fekau ʻe hongofulu, naʻe ʻikai finangalo e ʻOtua ke tohi ʻe kinautolu naʻa nau tohi Tohi Tapu. Ka ne hanga pē ʻo tohi ʻaki hono toʻukupu ʻi ha maka lafalafa. Tohi toenga e folofola he kau tangata pē, pea nau tohi pē ʻenau ngaahi takainga tohi. Ka ko e fekau ʻe hongofulu naʻe ʻikai falala e ʻOtua ke sai. ʻO hanga pē ʻo inspire kimoutolu ke mou tohi. Ko e fekau ʻe hongofulu, te u tohi pē ia ʻe au. Tohi ia he maka lafalafa. Pea hili ʻene folofola kia Mōsese ʻi he moʻunga ʻo Sainai, naʻa ne ʻatu kiate ia e maka ʻe ua ʻo e fuakava, ko e ongo maka kuo tohi ʻaki ʻa e louhiʻi nima ʻo hai? Louhiʻi nima ʻo e ʻOtua. Louhiʻi nima ʻo e ʻOtua naʻe hanga ʻo tohi. Saame 103 veesi ono mo e fā. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa moutolu ko ʻene kau ʻāngelo. Tauhi heʻene kau ʻāngelo. ʻOku lahi hoʻomou mālohi pea mou hā? ʻOku mou fai ʻene ngaahi fekau. ʻO fakafanongo ki he leʻo ʻo ʻene folofola. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa moutolu kotoa pē. Ko e hā e meʻa naʻe hoko kia Sētane? Naʻa ne hanga ʻe ia, ko e ʻuhinga ko e job description ʻa Lusefā, ke u hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku tauhi e fekau. Ko e puha fuakava ko e fekau ʻe hongofulu nai. Pea ko ʻene JD, pea ko e ʻuhinga ke ne liliu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ʻikai ke u lava liliu kae ʻoua naʻa ku lava toʻo e fono. Ko e ʻuhinga naʻe pehē, te u ʻalu hake au ke tatau pea mo ia. Saame 117 veesi fitu ki he hiva. Ko e ngaahi ngāue ʻa hono nima ko e moʻoni mo e fakamaau, ʻoku moʻoni ʻa ʻene ngaahi fekau kotoa pē. ʻOku tuʻumaʻu ia ʻo lauikuonga pea taʻengata, pea kuo fai ia ʻi he moʻoni mo e angatonu. Kuo ne fokotuʻu ʻene fuakava ʻo hā? Fakataimi pē? ʻO lauikuonga. Fakahā veesi 11 mo e 19. Pea naʻe fakaava e fale tapu ʻo e ʻOtua ʻi he langi, pea naʻe hā mai hono fale tapu ʻa e puha ʻo ʻene fuakava. Fakaʻatā kia Sione ke sio ki he puha fuakava. Sai, ko e fononga mai e fānau ʻa ʻIsileli, ko ʻene ʻata ʻo e meʻa moʻoni ko ē ʻi he langi. Lave ko ē ki ai, ko Lusefā ko e taupotu ia. Taha ia mo e selupimi. Fakamalumalu pea ko e puha e fuakava, ko e nofoʻa ʻaloʻofa ia, pea ʻi loto he puha fuakava ko e fono ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ke ne liliu e puleʻanga ʻo e ʻOtua kuo pau ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e fono ʻo liʻaki. Pea ʻoku ʻikai ke foʻou hono tukuakiʻi kuo ʻosi e fono, he ko e meʻa pē naʻe hoko. Ko e ofi taha ē. ʻIo, meʻa pau pē ko ʻene hoko he ngaahi lotu fakakalisitiane. Ko Loma pē eni. Loma vahe tolu veesi 20. He ʻoku mei he fono ʻa e ʻiloʻi ʻo e hā? ʻO e angahala. He ka ʻikai ha fono, ʻoku ʻikai foki ha hā ia? Faihala. ʻIkai leva ha angahala ia. Naʻe ʻave pē ki ʻIsileli. ʻA ia ʻe ngofua pē ʻetau tāmateʻi ʻa kitautolu ia. Ko ia kotoa pē, Loma vahe 3 veesi 4. Ko ia kotoa pē ʻoku ne fai angahala, ʻoku ne maumauʻi foki ʻa e hā? ʻA e fono. He ko e angahala, ko e maumauʻi ʻo e hā? ʻO e fono. No, no. Pea ko e ʻuhinga ia, naʻe talangataʻa ʻa e tangata. Mo kai mo ua, ko e ʻaho mo kai, ʻa e loi ke wena ne hoko ko ē. Naʻe fakahoko ʻi langi. Ko e angahala ko ē ʻa Keini, ko ʻene tāmate. ʻĒpalahame. Sēnesi ua veesi 5. Koeʻuhi naʻe talangofua ʻa ʻĒpalahame ki hoku leʻo, mo ne maʻu e talanga ʻo ʻeku ngaahi fekau, mo ʻeku tuʻutuʻuni, mo ʻeku hā, mo ʻeku ngaahi fono. Kimuʻa eni ia hono foaki ko ē ʻi ʻEkisoto vahe 20. Taʻu ʻe 2300, naʻe tupu mai e Siu, toki tupu mai ʻa ʻĒpalahame. Fuoloa. Ko e Sāpate naʻe foaki ia ʻi he uike ko ē fakatupu. Ko e Sāpate ko e fekau hono fā. ʻAho pē hono ono, mālōlō ko ē ʻaho hono fitu, Sāpate. ʻI muʻa pē ia ʻi muʻa. Fēfē e fuakava foʻou? Tutuki ia. Sīsū pē eni. Mātiu 5:17 mo e 18. ʻOua naʻa mou mahalo kuo u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fono pe ko e kau palōfita, tohi ʻa e kau palōfita. Naʻe ʻikai te u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi, ka ke hā? Ke fakamoʻoni. ʻOua naʻa mou fakakaukau naʻa ku haʻu ke tāmateʻi. Naʻa ku haʻu au ke fakamoʻoni mo fakakakato. He naʻe ʻikai ke lava he tangata ʻo tauhi, kae hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo tangata. Ke ne fakamahino ʻoku malava pē ia ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua. He ʻoku ou tala moʻoni kiate kimoutolu, ʻE tomuʻa mole ʻa e hā? Langi mo e fonua, kae ʻikai mole ha kiʻi konga siʻi mei he hā? Mei he fono, kae fakamoʻoni kotoa pē. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ʻe ʻauha ʻa māmani ia, ʻe hā pē fono ia? Tangata. ʻOi, ʻe toki ʻauha ʻa māmani, mole langi mo e fonua he ʻaho ko ē ʻa e Hāʻele ʻAnga Ua ʻa Kalaisi. Hoko mai ʻa e Hāʻele ʻAnga Ua, ʻe ʻauha ʻa māmani ia, heʻikai pē mole ha meʻa. Pea ko e ʻikai mole ha lao mei he lao ha mataʻitohi ʻe taha. Pe ko ha foʻi kohi. Pe ko ha foʻi kohi. Mei he tohi e fono ʻi he lea faka-Hepelū, ko e foʻi kohi, ko e foʻi toti. Foʻi toti ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū, heʻikai matoʻo ha foʻi toti, pe ko ha foʻi kohi. Luke fā, ʻAisea 42 veesi 21. ʻOku fiemālie lahi ʻa Sihova koeʻuhi ko ʻene māʻoniʻoni ʻaʻana, te ne hākeakiʻi ʻa e fono pea ngaohi ke ongoongolelei. Magnify the law. Kapau ʻoku ʻi ai haʻo, naʻe foki e sioʻata ko e magnifying glass. Ko e talanoa ʻa Sīsū. Kapau te ke hanga ʻai e magnifying glass, ʻo hili hifo ʻi ʻolunga ʻi he fono, ne tāmateʻi ia ai. Hā e meʻa e magnifying glass ʻoku ne fai? Te hanga ia hā? ʻOku lea mai, fakapō ʻi fā ʻa lahi atu ia. Kapau ko e hō sio ki ai, ko e hili hifo pē magnifying glass ʻe ko hai ia. Mahalo ʻe ʻasi pē ʻi he mataʻitohi pē ʻo tau. ʻE haʻu ia te ne hanga ʻo hā? Te ne hanga ʻo fakalahi ki he Siu, ko e tāmate, ko e toʻo he leʻo, ko e kakai ʻakata. He Sīsū. Naʻa mou fanongo ai naʻe tohi. ʻOua naʻa fakapō. Ka ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko ia ʻoku fehiʻa ki hono tokoua ko hai. Fakapō ia. Haʻu ʻa Sīsū ke magnify ki he Siu, ko e foʻi mataʻitohi, ʻoua naʻa ke fakapō. ʻOku ʻuhinga ʻoua naʻa fakapō, ke u ʻalu ʻo toʻo he leʻo tamea kata. Taʻe Sīsū. ʻOku mou fanongo ai. Naʻe tohi, naʻe pehē. ʻOua naʻa ke tono. Ka ko e tala, ʻo sio pē koe ki ha fefine pea ke holi mo fakakaukau ki ai kuo ke hā. He ko e uho ko ia ʻoku haʻu mei fē, mei he loto, ko e ʻuhinga ko ē ke tohi ai e fono ʻi ho loto. He ko e uho ia ʻo e angahala ʻoku haʻu pē mei he loto. Pea kapau ʻe ʻi loto ia ʻene fono, pea ko ʻene nonga ia mo melino ʻi he loto. Magnify. Mātiu vahe ʻuluaki veesi 21. Ko e meʻa naʻe haʻu ʻa Sīsū ke haʻu ʻo fai. Pea te ne fāʻeleʻi e tama, pea te ke ui hono huafa ko Sīsū, ko ia ia te ne hā? Te ne fakamoʻui hono kakai mei heʻenau ngaahi maumau lao. Ko e meʻa naʻe haʻu ai ʻa Sīsū. Pea kapau leva kuo toʻo e fono ʻo lī, fakamoʻui kitautolu mei he hā? Pea ʻi he Talavou ʻEfesō vahe 2 veesi 15. Pea ko ʻene ikuna ʻi hono sino ʻa e tāufehiʻa, ʻio, ʻa e fono ʻo e ngaahi fekau ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni. Pea pehē leva ʻe he niʻihi ia, ko e fakalea, ko e fono ē. Ka ʻoku ʻuhinga ia ki he fono ʻo e tuʻutuʻuni. Ceremonial laws. ʻA ia ko e fono ʻo e tuʻutuʻuni ka ne nato ko eni ʻa e anga ko ē ʻo haʻu ko ē ki he ʻaho ko eni ko e feilaulau. Ko e fono ʻo e tuʻutuʻuni. ʻA ia ko e fono naʻe tuʻu ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni. Sai, tohi ʻa Kolose vahe 2 veesi 14. ʻO tāmateʻi ʻi he mate ʻa e tohi nima. Kolose ʻoku ʻikai ke ʻasi ai ʻa e fono pe ko e lao ko e nomos. Hala ke ʻasi e nomos pe ko e nomos ia ʻi he ʻipiseli ko ē ʻa Kolose. ʻA ko e, repetition ʻa e ʻaposetolo. ʻO tāmateʻi ʻi he mate ʻa e tohi nima ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni. ʻA ia naʻe tuʻu kiate kitautolu, ʻa ia naʻe taʻofi kiate kitautolu, ʻo ne toʻo ʻaupito ia ʻo tuki ki fē? Ki hono ʻakau. Manatuʻi e taimi naʻe tutuki ai ʻa Sīsū, ko e hā pē meʻa naʻe tutuki ki he kolosi? Ko e fuʻu papa pē naʻe tohi ai ko e tuʻi ʻo e kakai Siu. Pea mo e hā, ʻi he lea naʻe tohi ai ko e kailo pulefoni. ʻOku ʻuhinga ia, ko e lisi, pea ʻoku moʻua ha fale koloa, ʻoku ʻi ai e hiki hoʻo fakamoʻua lisi ko ia. Pea ko e meʻa ia naʻe tohi ko ē ai, ʻoku ʻuhinga ē, ko e lisi ʻetau ngaahi angahala. Ko ia ko ē naʻe tutuki fakataha mo Sīsū ki he hā, ki he kolosi. Ko e lisi ko ē ʻetau ngaahi tohi moʻua, ʻetau ngaahi angahala. ʻOku ʻikai ke ʻasi ia he ʻipiseli ko ē ʻa Kolose, pe ko e lao. Pea hake veesi 17. Ko ia ke ʻoua naʻa tau fakaanga kiate kimoutolu ʻi ha meʻakai, pe meʻainu, pe ʻi ha ngaahi kātoanga, pe ʻi ha tuʻu efiafi, pe ʻi he ngaahi Sāpate. Sāpate ʻe fitu he taʻu ko e ngaahi Sāpate kātoanga ʻIsileli. Sai, lau veesi 17, ʻa ia ko e ngaahi hā, ʻata. Ko e ngaahi Sāpate kātoanga ko eni, ko e Sāpate ko ē naʻe foaki kimuʻa he angahala, pe kimui he angahala. Fakatupu, ʻuluaki uike, ʻaho ʻuluaki, ua, tolu, fā, nima, ono, pea fitu e ʻaho pea ne mālōlō Sāpate. Pea toki hinga mo mātuʻa, pea toki fokotuʻu leva ai ʻa e ngaahi Sāpate ko e ngaahi kātoanga. Sāpate fitu naʻa nau ʻalu mo ʻenau fanga kiʻi monumanu ʻi he taʻu kotoa pē. Ko e ceremonial, ko e ngaahi Sāpate, ko e ngaahi kātoanga, ngaahi ʻata kātoanga pē ia ʻoku ʻi ai. Ko e ʻata ʻo e meʻa ʻoku haʻu, ka ko hono sino ʻoku ʻia hai? Lau pē ʻosi. Ko hono fakamoʻoni ʻoku ʻia Kalaisi. Ko e ʻata pē, ko e shadow. Kapau leva ko ha ʻata, mahino leva ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hā, moʻoni. Heʻikai ke hoko pē foʻi ʻata, taʻe ʻi ai ha tokotaha moʻoni. ʻA ia ko e ʻata, ko e ngaahi Sāpate feilaulau ia ko eni lolotonga e taʻu. Ko e hā ia? Ko e ngaahi ʻata ia, ko e ngaahi shadow ia. Hoko mai ʻa Kalaisi ʻi hono sino pea hā, ʻe fakangata ai. ʻA ia ko e ngaahi ʻata ʻo e meʻa ʻoku haʻu ʻa hono sino ʻoku ʻia Kalaisi ia. Hepelū vahe 9 veesi 1. Ko eni naʻe maʻu moʻoni foki ʻe he ʻuluaki fuakava ʻa e ngaahi ngāue fakaʻeiki pea mo e potu tapu kuo ʻo māmani. Kapau naʻe kei hoko ia ʻaho ni, pāhia au ʻi he haʻu fanga kiʻi monumanu. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua naʻe hanga ʻo fakangata. Fakangata. Kae ʻatā ʻetau haʻu hangatonu kiate ia. Pehē ʻe he poto, ʻe Fakatātā vahe 28 veesi 9. Ko ia ʻoku fakatafoki hono telinga, ke ʻoua naʻa ne fanongo ki he fono, ʻe hoko ʻene lotu ʻaʻana ko e hā? Meʻa fakalielia. Ko e meʻa lau ia. ʻIkai ke lau. ʻIkai ke tau lotu tautolu ke hoko ʻetau lotu. Hili ange ʻetau ʻalu ʻo kofekofe he lotu, pea hoko pē ʻetau foʻi lotu ʻatautolu ko e hā? Meʻa fakalielia. Pea pehē ʻe Sīsū, ʻalu koe ia. Neongo hoʻo ui kiate au ʻEiki, ʻEiki, ʻalu ʻiate koe ʻa e hā? ʻA e maumau lao. Pea pekia pē ʻa Sīsū, pea ngata ai ʻa e fono ko ē ʻoku tuʻutuʻuni. Sio ko ē. Fono kehekehe mei he ongo fono. ʻA ia Loma ko e fono ʻa e ʻOtua ʻe fakahongofulu. Mōsese ko e fono ʻa Mōsese, ceremonial law. Tohi ʻaki ʻe he toʻukupu ʻo e ʻOtua, tohi ʻe Mōsese. Tohi ʻi he makalafalafa, tohi ʻi he tohi ē. Naʻe tuku ʻi loto ʻi he puha fuakava, tuku ʻi tuʻa ʻi he puha fuakava. Ko hono kehekehe ia ʻo e fono ko eni. Fakalaumālie ʻe taha, ko ia. Kae kakano, fakakakano ʻe taha. Fakahā mai ʻe he fono ʻe fakahongofulu ʻa e angahala, naʻe foaki mai ē ʻa e fono ko ē ʻoku tuʻutuʻuni, ko e ʻuhinga ko e angahala ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ko hono ngaahi tefitoʻi tui ʻoku taʻengata ai, ko ē ia naʻe fakangata pē he hoko mai ʻa Kalaisi ko ē ʻo fakakakato ia ʻi Kalevale. Ko ē ʻoku tuʻu maʻu ʻo taʻengata talamai ʻe Sīsū. Ko ē naʻe tutuki ē ʻo ngata pē ʻi he kolosi. Ko e taimi ko ē naʻe tutuki ai ʻa Sīsū, ko e taulaʻeiki lahi ē, ʻi he fale fehikitaki, ko e hā e meʻa naʻe hoko he puipui? Naʻe mahae pē mei ʻolunga ki lalo. ʻOsi. Kuo ʻosi feilaulau, tau ʻalu hangatonu pē. ʻE Sīsū Kalaisi. Fāmili, ko e ʻuhinga pē ko e kaveinga lahi pea ʻoku ou feinga ke mahino. Mātiu 22 veesi 37 ki he 40. Pehē ʻe Sīsū, haʻu ʻa e tokotaha siviʻi. Ko fē fekau lahi? Pehē ʻe niʻihi, ko e fekau pē ʻe ua, ʻofa ki he ʻOtua, ʻofa ki he kaungāʻapi. Moʻoni, moʻoni ʻaupito ia, fekau pē ʻe ua. Ka ko e hanga ʻe Sīsū ʻo fakatahaʻi pē eni. Ko e ʻuluaki pea ko e lahi ʻo e fekau, ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua, ko ho laumālie kotoa, mo ho moʻui kotoa, mo ho loto kotoa. Ko e ʻuluaki pea ko e hā ia? Lahi ʻo e fekau. Pea ko hono ua ʻoku siʻi? ʻIkai. Ko hono ua ʻoku tatau mo ia ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, hangē pē ko koe. ʻUluaki ki he fā ko e ʻofa ki he hā? ʻOtua. Nima ki he hongofulu, ko e ʻofa ki he hā? Pea ko hono ua fekau, ʻoku tatau pē mo e ʻuluaki. Ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻo hangē pē ko koe. Pea ngata pē ʻetau faʻa lau, ʻai ke lau ia ʻaki he veesi 40. Ko e fekau ni ʻe ua, ʻoku tautau ai ʻa e fono kotoa mo e hā? Tohi ʻa e kau palōfita. Ko e ua ko e folofola ko e fono ko e ua māmā. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ʻene kelesi ia mei Sēnesi ki he Fakahā. Ko e ongo fekau ni ʻe ua, ʻoku tautau pē ʻoku faʻo ai ko e fakamāʻopoʻopo eni ʻo e fono kotoa. Pea mo e hā? Mo e tohi kotoa ʻa e kau palōfita. Pea ko e hā lau ia? Pea ko e ongo tuʻutuʻuni ni, ko eni ʻe ua, ʻoku tautau ki ai ʻa e lao kotoa mo e hā? Tohi palōfita. Pea pehē leva ʻe he ʻaposetolo ʻia Loma vahe 13, ko Loma pē. Ko ia, ko e fakamoʻoni ia ʻe hā, fono. Foʻi lea pē taha ko e ʻofa. Ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua. Pehē leva ʻe Sēmisi. Sēmisi vahe 2 veesi 11. He ko ia te ne fai kotoa pē ʻa e fono, fuoloa ʻa e hāʻele ʻa Sīsū ki he langi. Kae hala ʻi hono meʻa ʻe taha, ʻoku halaia ia ʻi hono hā, meʻa kotoa pē. He ko ia naʻa ne pehē, ʻoua naʻa ke tono fefine, naʻe pehē foki ʻe ia ʻe hā, ʻoua naʻa ke fakapō. Ko e toʻo eni mei fē? Fekau ʻe hongofulu. Ko eni, kapau ʻe ʻikai te ke tono fefine ka ke fakapō, kuo ke hoko pē ko e maumau fono. Fāmili, hoʻo fanongo, ko e fekau ʻa e ʻOtua ʻe hongofulu, ʻoku ʻikai ko ha pāfei ia, fakamolemole. Taimi ʻoku tau ʻai pē ha pāfei, tau fili pē piki, piki, piki pē meʻa ʻoku tau saiʻia ai. Ko e fekau ʻe hongofulu, fakamolemole, ʻoku ʻikai ke pāfei, ko e toʻo pē taha, toʻo kotoa. Ko ʻenau tuʻu pē taha, tuʻu kātoa. He ʻikai te te fili pē kita ʻe taha. He ki he tangata, ko e hala ʻe taha, peseti hiva. Ki he ʻOtua, ko e hala ʻe taha, noa. ʻOku ke maumauʻi kotoa ē. Pea ʻoku ʻikai ko ha lau eni ia ʻaʻaku. Sione Uēsile. Ko ʻene kouti, ko e kouti pē mei heni. Ko e fekau fakaʻulungaanga ʻi he fekau ʻe hongofulu, naʻe fakamālohiʻi ʻe he kau palōfita, naʻe ʻikai toʻo pe liʻaki ʻe hai, ʻe Kalaisi, naʻe ʻikai ʻuhinga ʻene hāʻele mai ke tāmateʻi ha konga ʻo e fono. Ko e fono eni ʻoua ʻaupito lava ke maumau. Ko e konga kotoa pē ʻo e fono ko eni, kuo pau ke kei fakamālohiʻi maʻu pē he toʻutangata kotoa pē, pea ʻi he kuonga kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻoku makatuʻunga ai ke hā, liliu. Taha e kau helohelo ʻo e Reformation. Ko Sione vahe 5 veesi 3, kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, fai ʻeku ngaahi fekau. Toʻo kātoa e veesi ko ia ʻa e lau. Kapau ʻoku ʻikai te ha fono ia. Pea hangē ʻoku tau ʻai ha tuʻutuʻuni ki heʻetau fānau. Tau ʻofa? ʻEi, hau. Hangē ʻoku tau ʻai ha fanga kiʻi lao ki heʻetau fānau. Ko e taʻeʻofa? Ko e ʻuhinga pē ko ʻetau ʻofa. ʻUhinga pē ko e puleʻanga, ko e maluʻi e moʻui. He ko e angahala, Maʻake vahe 7 veesi 7 mo e 8, ne hanga ʻo motuhi e ngaahi vā, ʻa e ngaahi vā. He kuo mou siʻaki ʻa e fekau ʻa e ʻOtua, kae maʻu ʻa e talatupuʻa ʻa e tangata. Ko e hā leva ʻa e ngāue ʻa e fono ʻoku ʻomai? ʻOku hangē e fono ha sioʻata ke ne talamai kiate koe e angahala. Loma vahe 7 veesi 7 ē. Pea ka ko ia pea te tau pehē ko e hā? Ko e angahala ʻa e fono? ʻIkai ʻaupito. He ka ne taʻeʻoua ʻa e fono, ne ʻikai te u ʻilo ʻa e hā? Loma vahe 7 pē eni ʻoku lahi ko hono malanga kuo ʻosi e fono. Konga kimuʻa. Ko Loma vahe 7 pē. Ko Loma kātoa pē talanoa e ʻaposetolo. Ka ko e ʻuhinga naʻe ngāueʻaki ʻe he niʻihi kau Siu, te nau tali tokua e fono ko e founga te nau maʻu ai e moʻui. Mole ʻaupito. Ne ʻikai te u ʻilo ʻa e hā. He naʻe ʻikai te u ʻilo ʻa e holi kovi, ʻo ka ne ʻikai pehē ʻe he fono ʻoua naʻa ke hā. Manumanu. Ko e fatongia e fono, ʻoku ʻikai ʻaupito te ne hanga ʻo fakamoʻui koe pea mo au. Pea ko e lea ʻoku tau taki ʻaki ʻa e fono kia hai, Kalaisi, ke fakatonuhia ʻa kitautolu ʻe he tui. Sai. ʻA ia leva ko e ngāue leva ʻa e fono, ʻoku ne taki au ki he kosipeli pe kia Kalaisi. Pea ʻalu koe ki ai ʻo ne fakamolemoleʻi au, ʻoku ne ʻotomētiki pē ʻa ʻeku tali ʻe au ʻa ʻene kelesi, pea ʻoku ou moʻui au fakatatau pea mo ʻene hā, pea mo ʻene fono. Pea ke lava he fono fakamoʻui au, ko e taʻataʻa pē ʻo Kalaisi. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo fai ʻeku fakamolemole. Ko ia ʻoku ne fai hono fakamaʻa ʻeku angahala. ʻA ia, ʻoku nau tonu fakamotuʻa, naʻa nau sio pē ʻi he tui ki he kelesi mo e feilaulau ʻa Kalaisi. Ko kitautolu ko eni, ʻoku tau sio ki mui ki heʻene feilaulau. Ko e hā naʻa ne feilaulau ai pea mo e kelesi. ʻEfesō vahe 2 veesi 8 mo e 9. He ko e kelesi pē ʻoku mou moʻui mei ai, ko e meʻa ʻi hoʻomou tui. ʻIo, naʻe ʻikai meiate kimoutolu ka ko e foaki mei he ʻOtua. Naʻe ʻikai tupu mei ha ngaahi ngāue koeʻuhi ke ʻoua naʻa ai ha taha ʻe faʻa polepole ai. Sai, ko e kelesi, ko e ʻaloʻofa, ko e angaʻofa, ko e fakamolemole, ko e mālohi, ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ka ko e fehuʻi, ʻoku fakataʻeʻaongaʻi nai ʻe he kelesi e fono ʻa e ʻOtua? Tuku ke fai e lau ʻa e folofola. Loma vahe 6 veesi 14 mo e 15. Ko Loma ai pē eni. He koeʻuhi ʻe ʻikai puleʻi ʻa kimoutolu ʻe he angahala, he ʻoku ʻikai te mou moʻulaloa ki he hā, fono ka ki he ʻofa. Pea fēfē ai, te tau fai angahala koeʻuhi ʻoku ʻikai te tau moʻulaloa ki he fono ka ki he ʻofa? ʻIo. ʻE hā? ʻIkai. Ko e ʻuhinga ʻa Paula ai, ko kinautolu ʻoku nau hanga ʻo ngāueʻaki e fono, ko e founga ia ʻoku nau pehē te nau maʻu ai moʻui taʻengata. ʻIkai. ʻIkai ʻaupito pē. Pea ʻe hā? Ko e ʻuhinga ha pē ke tau kei moʻulaloa ki he fono, ʻoku tau moʻulaloa ki he kelesi. Pea ʻe hā? Tau hangahanga angahala. Lau pē kelesi ki ʻolunga, talamai ʻe he ʻaposetolo ke hā? ʻIkai. Pea fēfē ai, Paaki Foʻou? ʻOku ngofua ke tau fai angahala koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau nofo kia lao, ka kia kelesi, mole ke mamaʻo. Ko e Paaki Foʻou ʻoku toki hiki e veesi ko ē he vahe 4 veesi 1, veesi ʻuluaki. Ka ko e veesi 31 ko ē vahe 3 ʻo Loma. Paaki Foʻou toki ʻave ia ʻo hiki e veesi ko ē he vahe 4 veesi ʻuluaki. ʻA ia te ke lau pē ko ia ai, ʻo ngata he veesi 31, pea ʻave ia ʻo vahe 4 veesi ʻuluaki. Ka ko e he Paaki Motuʻa he veesi 31. Pea ʻoku tau fakataʻeʻaongaʻi pē ʻa e fono ʻi he tui, ʻe hā, ʻe ʻikai ʻaupito ka mau hā, mau fakatuʻumaʻu, mole ke mamaʻo, ʻo mau poupou ʻa e lao. Sai. ʻOku fiemaʻu e fuʻu mango ke fua foʻi mango mai, ke fakamoʻoni ko e fuʻu mango ē? Pe ʻikai? ʻIkai. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu e fuʻu mango ia ke toki fua foʻi mango mai ke tau ʻilo ko e fuʻu mango. ʻE fua foʻi mango mai pē ia he ko e fuʻu hā ia? Ko e fuʻu mango. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke ne toki ʻomai e foʻi fua, ko e fuʻu mango, tā ko e fuʻu ʻakau ko e fuʻu mango. ʻIkai. ʻOku pehē pē mo e Kalisitiane. ʻOku ʻikai fiemaʻu e Kalisitiane ia ke toki hā mai, ʻo, tā ko e motuʻa Kalisitiane. ʻOku fiemaʻu pē Kalisitiane ke ne moʻui ʻo fakatatau mo e fekau ʻa e ʻOtua, he ko e hā ia? Ko e Kalisitiane ia. He kuo fakamoʻui ia, ko e Kalisitiane, ko e tokotaha kuo fakamoʻui he ʻOtua. Pea ko ia ē kuo fakamoʻui ko ē he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke toki fakahā mai ko e Kalisitiane ko ē, kuo fakamoʻui ko ē he ʻOtua. ʻA e hā ko e foʻi, ʻikai, ʻoku fiemaʻu ke tau ʻi he fuʻu mango. Koeʻuhi ko e fuʻu mango ko ē, haʻu ha foʻi mango lelei. Pea koeʻuhi ko e Kalisitiane ko ē pea mo au, ʻe uho mai ai ʻa e fua ko e ʻofa. ʻOku pehē ʻe Sihova, te u ʻai ʻeku ngaahi fekau ki honau loto, pea tohi ʻi honau laumālie. Tohi ia ʻi hotau loto. Ka ʻoku fakataʻeʻaongaʻi, ko e hā leva e fatongia e kelesi? Fatongia ʻoku ʻikai ke fepakipaki. Ko e kelesi mo e fono, ko e ongo foʻi koini ia, fesituʻaki ia ʻo e nima ngāue e kosipeli. Ko e kosipeli ia. Kapau te ke malangaʻi pē ko e kelesi ia, ka tā pē ke fai ko e tā. Pea ka tā ko e. Kuo pau ke malangaʻi e kelesi pea mo e fono. Te u haʻu ki ai, Loma vahe 3 veesi 23. Ko ia kotoa pē ʻoku ne fai angahala, ʻoku ne maumauʻi foki ʻa e fono. He ko e angahala ko e hā? Maumauʻi e fono, ʻi he ʻuluaki Sione vahe 3 veesi 4. He kuo fai angahala kotoa pē, ko ʻetau maumau fono kotoa pē. He ko e totongi angahala ko e mate pea. Ko ia ai he tau fai angahala, maumauʻi e fono ʻa e ʻOtua, te tau mate ai. Ka ko e moʻui taʻengata ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Sai. Kapau leva ʻoku ʻikai ke tau toe fiemaʻu ʻe tautolu e fono, ʻoku ʻikai leva ke toe ai ha hā ia. Angahala ia. Sai, pea kapau leva ʻoku ʻikai toe ai ha angahala ia, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ʻe koe ha kelesi. Pea kapau leva ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ʻe koe kelesi, ka ko e pekia ʻa Sīsū ʻoku hā. ʻIkai ke tau fiemaʻu ʻe tautolu. Simple. Fakamatala pē ʻeni au ki he kalasi taha, mahino pē ia ki ai. Ko ia kotoa pē ʻoku ne fai angahala. He ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ai e kelesi ʻa e ʻOtua? He ko e angahala au. Ko e hā e definition e angahala? Ko e maumauʻi ʻene fono. Kapau leva ʻoku ʻikai ha fono ia, ʻoku ʻikai ke fai angahala au. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke fai angahala, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ai e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke fiemaʻu e kelesi ʻa e ʻOtua, ka ko e pekia ʻa Kalaisi ʻoku hā? Pea ko e meʻa ʻoku malangaʻi ko eni ko ē ʻe kinautolu ʻoku ʻosi e fono, ʻoku nau hanga ʻo lī ki lalo ʻa e pekia ʻa Kalaisi. Fai ki putu ʻi Katamoto, ʻoku ngāue ʻi Fahe. ʻE fiemaʻu ke u kau he ki putu. Pea u ʻi fuʻu vave ko tōmui. Ko e taimi ko ē naʻa ku lele atu ʻi Malapo, afe atu ko e sipaila, malaʻe. ʻI vave ku lele, ʻoatu e polisi ʻe taha. Ko si ta feo ka ko mau, ko te maun, ko kote ko faifekau. E polisi. Te mai ko faifekau ka ta kami te fuʻu vave, ka ta ku ki fuʻu vave ki putu ʻi Katamoto. Ko mai si. Ka ta ku ki holo hifo. E ma si fakamolemole e ʻofisa. E, te u ʻi holo. Hao ai. Lele. Lele pea ʻave ia pea ko fuʻu vave. ʻE haku pea ʻo malu malu holonga. Ko e polisi ʻe taha. Toe ma. E, pau ka ta ko mo mo mo. Ki ʻoho lele. Pea ma si fakamolemole ko to. Fuʻu vave. ʻIo, halo holo pē. ʻIo. Lele. Ki fatu pē ʻa la kia. ʻOku te tō polisi ai. Hoko mai pea mo e kelesi ha. Lele. Te tau feo. Ko e mani, meʻa mani. ʻOfisa, ka ta fakamolemole. Faifekau, ʻio, mo lele, kasi ko ki puke ki puti te lama to. ʻIo, ki putu soli. ʻIo. Ki holo. Mālō ʻaupito. Kelesi ʻe tolu. Ne hanga he kelesi ʻo tāmateʻi ʻa e lao ʻa e puleʻanga. ʻIkai. ʻIkai ʻaupito. Kelesi ʻe tolu. Ko e ʻomi nautolu e fefine ko eni kia Sīsū. Ko hono tautea, naʻa nau maʻu nautolu e tono. Ko hono tautea ke hā? ʻOmi e kau Fālesi, tataki lotu, kau faifekau, mo ʻulu konā. Kuo noa Sīsū ʻo tohi. Tuha ke o ma kuia nautolu naʻa nau maʻu. Pea pehē, ko fē nautolu ka, pehē ha taha he. Veesi 11, pea pehē ʻe he ʻEiki ʻoku ʻikai ha taha. Tali e fefine. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, pea ʻoku ʻikai te u fakahalaia koe. ʻAlu ʻo toutou angahala pē. Pea ʻalu pē ʻo fai e meʻa tatau. Ko ia? Talaange ʻe Sīsū, ʻalu pea ʻoua ʻe toe fai angahala. Naʻa ne maumau e hā? Fono. Naʻa ne maʻu e kelesi? ʻIo. Ka ʻoku ʻikai ko e kelesi fāmili ko ha laiseni ʻaʻau ke te maumau lao ai pē. He ʻa Paula pē hā? Te tau maumau lao ai pē, ʻuhinga pē ke tupulaki ʻa e kelesi? ʻIkai ʻaupito. ʻE hoko kotoa pē ia ko e fakalaiseni ʻa e tama. ʻA ia naʻá ke fakapapau ai ki ho uaifi. Te u sītuʻa pē mei he fefine kotoa pē. Te u tauhi maʻu pē kiate koe, moʻui lelei mo e mahaki. Ange ia, he sītuʻa fefine. Meʻa tatau pē. Ko e hoko e foʻi fakapapau ko ia, ko e foʻi fakamuna pē ia. Kapau ʻe ʻikai ʻofa. Kapau ʻe ʻi ai ʻofa, pea ʻotomētiki pē ʻa e lelei ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku tatau pē ko hono. Mole ke mamaʻo ke tau hanga tauhi fono ke tau moʻui, ʻikai. ʻOku ʻikai ko e fono ia ke tau tauhi ke tau moʻui. Sīsū Kalaisi, taki kitautolu kia Sīsū. Ke tau moʻui ko ena. John, ko e tokotaha pōpula ia. Pea naʻe ʻi ai ha taha fakatau ʻa John. Ui pē ko Big John. Heʻikai ke toe ngāue. Tā ia heʻene ʻeiki, tā ia ka heʻikai pē ke toe ngāue. Ko foʻi mo pea he ngāue. Heʻikai pē ke toe ngāue. Tā ia ko kafo, kafo. ʻAlu ʻa e taha fakatau ʻe tokotaha ʻana, ʻe pōpula ka. Mai, kapau te tā ia mate. Tā ia sai ko ʻalu ke māketi ʻo tuʻu fakatau. Ka ne ʻomai leva ʻa Sione ki he māketi ʻo ne hanga ʻo fakatau tuki ia. Kamata e tuki pea ko e ʻuhinga ko e fuʻu lahi ko ena ʻa Sione mo ʻene matamatalelei, ʻe maʻu ia ʻe ha taha. Kamata leva e tuki. Tuki ʻuhinga ko e ke maʻu ha taha. Haʻane paʻanga mo ʻene ngāue lelei. Talaange ʻe Sione, ʻoua te mou fakatau au. Ko e toki lele sai foʻi ʻoku ʻai fuʻu kafo hono tā au. Heʻikai pē ke u ngāue au kapau ʻe hanga ha taha fakatau au. ʻE mole hoʻomou paʻanga, ko eni ʻoku ou tala atu heʻikai pē ke u ngāue au kiate kimoutolu. ʻI ai ʻa e tangata ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo hiki e price ko eni ʻo Sione. Fakatau mamafa ia ʻa John. Fakaheka mai ne saliote no hopo mo no ʻapi. Hifo pē ko ia ne toʻo mai ʻo toʻo seini. Naʻa ne talaange ʻa John, ʻalu, ʻalu kae tauʻatāina. Foki ia. Naʻá ku hanga pē ʻo fakatau koe, ke fakatauʻatāina. Pea ʻalu ko tangata ki he ngāue. Haʻu ia, pea hua pē ʻa John. John, ʻalu ki ʻapi. Aʻu ki he efiafi, kai meʻakai tāmsai. Kiʻi mālōlō he ʻaho ni, ko eni. ʻApē ʻapongipongi foki atu. Aʻu ki he pongipongi tāmsai, John ʻosi pē kai breakfast pea ke foki atu. ʻAlu ki ʻapi ko ke tauʻatāina. Foki mai tangata mani hoʻatā, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa John ia. Aʻu ki he efiafi, lea ange ʻa John. ʻOku ʻikai ke te fie foki atu. Ko e toki fuofua taimi eni, ke u ongoʻi ai ha taha ʻofa ʻiate au. Ko ia ai, tuku muʻa ke ta nofo. Ta nofo mo au, te ke maʻu ʻe koe au, te u ngāue pē au kiate koe he ʻaho ni, ke mate mo, ke ngata e moʻui. Tuku pē ke ta nofo, ko e toki fuofua taimi eni ke u ongoʻi ha taha ʻofa ʻiate au. Fāmili ko e tama. Ko ke ongoʻi nai e ʻofa ʻa e ʻOtuá kiate koe. Pea ke ongoʻi ko ia ʻofa ʻa e ʻOtuá kiate koe, pea ko eni pē ka fili ʻEiki. Te u nofo pē au ʻo lalo kolosi. Te u kalanga mo fua kakato. Ke u mai kutu ni mo fekau. ʻIkai ko e ʻuhinga ke u moʻui, ka kuó ke fakamoʻui au. Ko ia te u moʻui au ʻo fakatatau. Te u moʻui. Pea kapau ko ho loto ia he ʻaho ni te ke foki atu mei he ʻEiki. Te u nofo maʻu pē au ʻo tauhi ho fekau. Ko ho loto ia, kau fakataha pea mo au, ʻi he ʻaho ni mātou ʻoku mau fakataha. mamafa. ʻOku fiu ʻoku mau no kotoa ē. Ko e ʻuhinga ko e ʻofa. Ko ʻemau toki ongoʻi ʻi ha taimi ha ʻofa ʻoku moʻoni pē. Ko ia ai te mau nofo maʻu pē ʻi he lalo kolosi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke mau tauhi ho fekau ke mau moʻui. Ka kuó ke hanga fai ke ʻo fakamoʻui kimautolu ni. Te mau ngāue pē maʻau he toenga ʻo ʻemau moʻui. Fai tāpuekina kimautolu hono kotoa. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui, ʻēmeni. Ka ke tau hiva, mālie ko e